Hambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rongi na pulung na Miri, mala kata hamayang. Do Miri mapadikanya na awang dang na tana mbu ndabana. Nahu Miri, mbuhang manya parongi na pulu manang kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na parongunda rukuna na paramana na Ngahu Matua. Wieling la na karuk na rukuda da Papahurung ndalar 17 ba wana: La njapuna na rehi napa ku burinya na Ngahunggu la tau kambu ndabana. Na ana mi mini dang na ana mi kawini napa na wua bara nggai nyimi ruku hangia hangia na papiaka nggunja nyuda. Angu mbuhanggu la tamu Miri Yehu Karitu. Na luri na mamanjaku dang ma ningu wuana. Na luri manjak nuna, wieling la luri na mabadahanganya na mandemuda la lurina. Nde jia aya ruku na malai dang na pandaku napa hanggana la lurina. Na mapa ihiku nggiki wana na tau bana bunggahu wikina kana ngalanya na mahamu nduma tau dang. Ia duyaka di burinya Ngahu Matua la lurina. Angu mbuhanggu la tamu Miri Yehu Karitu. La tau harani, la tau harani da parhaya, na Ngahu Matua na papa ihinya na luri tau dangu, na mawuanya kaminak manggana. Ruku na papiaka nuna, na Ngahu Matua na burinja da ana mini dang da ana kawini, kada maka pangita nggara ya na materjadi napa. Nggara ya napa na materjadi, da patakanya nduma tau kada palanya pahamja na lurida. Na Ngahu Matua na marama la luri tau. Ia duyaka da ana mini dang da ana kawini da patakanya nggara ya na pawuku na Miri. Da lurida da pangitanya na mahamu hi na ngitaya parai tau dangu. Ia duyaka ta mbuhang na lurinda ka ningu wuana nduma tau dangu, maka na tau parhaya ni manu manya budi na Ngahu Matua la lurina. Angu mbuhanggu, ia batu nana, na luri na mamanjak nuna, luri tau na pakapipi na Ngahu Matua. Na Ngahu Matua nde jia baya bana paninda rukuna nggara ya na materjadi, tapi ririhi kata ngalanya na luri na mamanjaku nahu la pinu tana. Luri na pakapipi Ngahu Matua nuna, kunji nduma ngalanya na luri na mamanjaku. Dang na luri na mamanjak nuna, mahamuya nduma tau dangu. Amin. Mala kata hamayang. Miri, halam nyaka parongui na pulu manang kapipi ari kama la lurima. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu na pulu memiri. Ambu maromba do pa like ya, subscribe dan paberinya.